สวัสดีครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ในงานกฐินสามัคคีวัดบ้านโต่งโต้นเนาะครับผม ช่วงพระคุณเจ้าเพิ่นกำลังสิเทศน์ แต่ว่าช่วงนี้ไฟดับนะครับ โอ้ นี่ก็เลย จำเป็น หนึ่งสองสาม จำเป็นนะครับ ก็เลย หนึ่งสองสาม ใส่แบบ ตู้ลำโพง หนึ่งสองสาม เทสต์ แบบใส่บลูทูธเนาะครับ แบบไร้สายเนาะครับผม เห็นบ่นี่ ไต้แสงเทียนแบบสมัยโบราณเนาะครับ แต่ก่อนก็บ่มีไฟฟ้า ก็ต้องใส่แบบตะเกียง หรือว่าเป็นเทียนเนาะครับ ในการส่องแสงสว่างเนาะครับผม ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้รอความพร้อมจักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าก็ได้ใส่ลำโพง แบบฉุกเฉินไปก่อนเนาะครับผม เพราะว่าไฟช่วงนี้ก็ดับชั่วคราวนะครับ บรรยากาศ เป็นสิพอแล้ว ฟังพระสวดมนต์นะ รอพระนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา พระคุณเจ้าก็ได้เริ่มสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ช่วงนี้พระคุณเจ้าเพิ่นก็ได้เริ่มสวดเจริญพระพุทธมนต์เนาะครับผม ได้สวดไต้แสงเทียนนะครับ คือจั่งสมัยโบราณเด้อครับผม ช่วงที่ว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะครับ ก็ต้องใส่แบบ แสงสว่าง สิเป็นตะเกียง หรือสิเป็นเทียนเนาะครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีเพิ่นก็สิได้รอจุดเทียนเนาะครับผม จุดเทียนในขันน้ำมนต์นะครับ อันนี้พ่อทายกแล้วก็ได้เตรียมเทียนชนวนไว้นะครับ เอตวะเสอุณาจปาลานังกั จุด ขันน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม เจ้าเพิ่นก็ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ปฏิรูปเทสวาโสจะโพเทจะกะโพจะตาตาจะสัมมา คนปัจจุบันเรียกว่าเฮ็ดคือจั่งสมัยโบราณเนาะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เคยพาเฮ็ดมาเนาะครับ สมัยก่อนบ่มีไฟฟ้าเด้อ ช่วงนี้ก็ญาติโยมทั้งสามหมู่บ้านนะครับ เพิ่นก็ได้ร่วมฟังพระสวดกันนะครับ หาเบิ่งยากเลยครับ ในช่วงไฟดับจั่งซี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้อยแชนแนลเด้อครับผม พอได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเนาะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ ที่เข้ามารับชมทุกคนครับผม